रायगढ़ जिला पुसौर विकासखंड के खरसिया विधानसभा क्षेत्र के ग्राम पंचायत कंवरिहा में प्रधानमंत्री विकसित भारत योजना संकल्प यात्रा के शिविर के आयोजन में क्षेत्र के जनप्रतिनिधि, पंच, सरपंच, समस्त ग्रामवासी, विभागीय कर्मचारी अउ अधिकारी मन के उपस्थिति ल घलो संकल्प यात्रा शिविर में देखा गिसे। केंद्र सरकार की जनहित योजना हर गांव-गांव में विकसित भारत अभियान के तहत में पहल में रायगढ़ जिला के सबो ब्लॉक के गांव में चलितमान हावय, जहां संकल्प यात्रा शिविर में केंद्र सरकार की योजना, प्रधानमंत्री योजना, उज्ज्वला गैस योजना, आयुष्मान भारत योजना, कृषि फसल बीमा योजना, महिला बाल विकास योजना जइसे अन्य विकसित योजना ला, गाथा ला जनहित में लाभान्वित हितग्राही मन मेरी कहानी मेरी जुबानी के तहत में अपन-अपन गोठ ला मंच के माध्यम ले साझा कर अवगत घलो करावत हें, जहां केंद्र सरकार की योजना ले महिला बाल विकास द्वारा उक्त शिविर ठौर में गर्भवती माता के गोद भराई कार्यक्रम ल घलो संकल्प भारत यात्रा विकसित भारत यात्रा के तहत में परोसिन हे, जहां मंच के माध्यम ले सरकार की योजना ला अउ काम के जानकारी ल घलो उपस्थित किसान अउ सियान सज्जन मन घलो कार्यक्रम संकल्प भारत यात्रा शिविर में कंवरिहा में कहिन हे, जहां ग्रामवासी के भारी उपस्थिति ल घलो उक्त ठौर में देखा गिसे, जहां संकल्प भारत विकसित भारत के तहत में केंद्र सरकार के गारंटी योजना ला मंच के माध्यम ले अतिथिगण मन ग्रामीण जन ला घलो बताइन हे। उक्त संकल्प यात्रा शिविर ठौर में जनपद अध्यक्ष पुसौर सुशील कुमार भोई अउ उपाध्यक्ष गोपी चौधरी, जनपद सदस्य अजय सिदार अउ अनुसूचित जाति जिला भाजपा अध्यक्ष मोहन कुर्रे, सुपा मंडल अध्यक्ष वीरेंद्र पटेल और सरपंच खोखरा मकरध्वज पटेल, सरपंच कंवरिहा सनत पटेल, युवा कार्यकर्ता धर्मेंद्र उपाध्याय, वीरेंद्र पंडा सहित पंचगण महिला पुरुष के भारी उपस्थिति में संकल्प विकसित भारत यात्रा के आयोजन हर ग्राम कंवरिहा में किया गिसे। में। तो बताओ कि गांव में आज उद्देश्य लेकर के का माने जनता मन के बीच में मिलथे, बताओ उद्देश्य ला। प्रधानमंत्री की योजना जोन है भारत सरकार के, तो योजना मन के लाभ जो मिलत है ओला प्रचार प्रसार करे बर और योजना मन का जानकारी दे बर। जैसे जानत नहीं, ओला जानकारी दे बर। ये जो योजना ला आप संकल्प यात्रा के तहत में जनपद में चलाए जाथे, तो अभी तक कितना गांव में माने ये यात्रा हर होगिसे और कितना बाकी और कब तक होना है? ये लगभग पूरा होने वाला है, 17 तारीख तक आखिरी होही। हाँ, अभी तक 17, 1, 2023। तो अभी तक कितना गांव में माने ये जो भ्रमण होगिसे शिविर है? लगभग विकसित भारत संकल्प यात्रा आज नरेंद्र मोदी जी के दूरदर्शी सोच की वजह से पूरा भारत में गांव-गांव में आज भारत सरकार के जतकी भी योजना है, वो योजना ला आम जन तक कैसे पहुँचे और वो योजना के लाभ कैसे पाएँ, वो उद्देश्य लेके आज शिविर के माध्यम से सब विभाग के अधिकारी कर्मचारी मन एकर बैठिन हे और आम जन के समस्या ला सुनत हे और समस्या के निराकरण करत हे। हाँ, तो ये जो योजना ला आज जनहित में पहुँचात हे, तो ये जो वास्तविकता ला लेकर के बताओ कि ये अभियान कब तक माने चलही, संकल्प विकसित भारत यात्रा? ये अभियान हर अभी हमर 17 जनवरी तक खत्म हो जाही और एकर मात्र एक ही उद्देश्य है कि अंतिम व्यक्ति तक सब भारत सरकार के जतकी योजना के लाभ ला मिले और वो योजना के लाभ ला देवाए खातिर बर ही ये शिविर के आयोजन किए गए।